Ya Ṛebbi, tiwecca, ass neqqsen di Remḍan, ad tfut deg lmuḍahara. Amma lustada, min d-ac ɣa iniɣ, lustada feckan. Yallah turu, cehrayen, itedɛakis. Ya Ṛebbi, a taru, ya dur taqnan nnect-wan. Ɛawed lustad, itsemma itedɛakis, ɛawed, ya Ṛebbi, a temrec. Netta temrec, ɛawed, بيني وبينكم، ccreɛ ṛebɛa. A temrec, a tɛawed, a tɛawed, a tɛawed. Qa-t din. Amḥḍa, amḥḍa iteffeɣ-d ɣa 5 meskin, itaḥ ad iɛegguḥ, qbel ma ad yaweḍ ɣa taddart, qa din ijemɛatu. Min itegg, iteyyar ɣas aqrab, itejja-t dinni. Ad irf ɣa yemma-s, yemma, ma din ca min ɣa nxalan. Ticc-as-d yemma-s min ɣa yecc, itett, ikkes ibalun ihekka. Ad ibedd mliḥ, min dawm ɣa iniɣ. Ad as-d ɣa tekka arriḥt n cciyaḍ, cciyaḍ ay aytma. Zi ssa 100 mitru, ad tcemmeḍ arriḥt n cciyaḍ. Ad iqɛed, ad ikk x bu ccraɣem, ad irar pačči, ad issiweḍ 12 n ǧirt, ad iqɛed ad iɛegguḥ. Min ɣa yegg, mi d ɣa iɛegguḥ ɣa 12, ad irfeɣ iheddaɛ direct, ad ixẓa di nnibira, ad isqaqeb amcaw ɣarda. Mi ɣa isqaqeb, ad yaf min ɣa yecc, a ḍaḥ ad yeṭṭes. Wa ɣas lweqt i zi ɣa idewwec, ad igg ttamarin. Lweqt ur idewwec walu, ad igg ttamarin. Nɛday, ma qrib aqeddi barra, itekk xas ɣa ṣṣbeḥ. Min ɣa yegg, ṣafi ad yeṭṭes, tiwecca ad ikka ɣa ṣṣbeḥ, as yini lustad. Itaḥ ɣas direct ɣa lustad. Issen illa wa iggi bu ttamarin. Itaḥ ɣa lustad iqqar-as: "Ssalamu ɛalaykum a ustad, mamec teǧid, mliḥ?" Iqqar-as lustad: "Mliḥ, lḥemdulillah." Iqqar-as: "Xseɣ ak seqsiɣ a ustad." Iqqar-as ustad: "Seqsa." Iqqar-as: "Zeɛma ad tkted ca n yijjen meskin tuɣa wa iggi walu? Wa iggi, mixf ɣa igg ad tekted ammenni?" Iqqar-as ustad: "La, ḥcuma, qaɛ, ad tekted x ammenni." Iqqar-as: "Qa wa iggiɣ bu ttamarin." Wa ijj n lqaḍiya nneɣni. Taḥrant, taḥrant-nneɣ di ttaɛlim, min dawm ɣa iniɣ. Ɛam ikmer bra lḥijab, acu wa farda. Ad d-yaweḍ nhar n lemtiḥan, tiwecca d lemtiḥan, min ɣa tegg, ad tegg les écouteurs, xas tegg funara, ad tas ad tɣar. Ma ad iḥḍa lqism, min ɣa yuqal? Ad as-ixza ijjen ammu, qqan-as Yasmina: "Oh, wa t-iɛqir qaɛ, tegga funara, wa t-iɛqir." "Oh, Yasmina, nna wallahi ma ɛqreɣ cem, mac temsad bdrar, ma tubed?" "A wddi, qa ntub." "Wa zdi tusu ttuba ar d ɣa iqarreb lemtiḥan, diri." Nejbed-d tilmid, nejbed-d tilmida, nejbed-d kulci, lasatida. Iqqim ijj n lqaḍiya, wa t-id nejbid ca. Lustad, nɛam a sidi, wenni itkiyyef taḥcict, niɣ d wenni itɣella. Min as ituqiɛen? Ixeṣṣ-as min zi ɣa iɣella, ixeṣṣ-as min zi ɣa ikiyyef. Mɛa lmanḍa wa tikkwid 20 yum, isar iɣella, ikeyyef, ṣafi, itkemmar s umarwas. Min ɣa igg? As-yini i umḥḍa, ḥṣa as-yini. As-yini umḥḍa, mic yuɣ? As-yini, qa lferḍ i d-iggan, ac t-ukceɣ nnit ɣa hadda. As-yini heggd-nni iɣella. As-yini lustad, as-yini tilmid, min ɣa igg? As-yini awi-d ijj uqatun n binu, d ijj n 6000 n teḥcict. Ac t-ukceɣ lferḍ ɣa hadda, direct, تكون هاني. Ṣafi, ttilmid min itegg, itegg-as array i lustad, ṣafi, lferḍ 20 ɛla 20, wa dina d lasatida. Dina ked ɣan ɣan cci. Abdi, abdi, الله يهديك، ta ki beɛda tɣrit ɣ lqism. Ama kati ɣri ɣ listiraḥa. دخلي الله سيدي دخلي. Nɣra nkuni ɣ lqism ṛebɛa, ɣ lmeqɛad sulyan ar iteqqel. Ila ɣ la liste. Ki beɛda tɣrit cwiya, ama kati dxel dari ljuɣrafiya, tarbiya lwaṭaniya, ttckili, ɣan igut ɣayna. Ad ak ḥasben ki min 1 ar 20. A nẓer is ra tḥefḍt nɣ d uhu. A nẓer, usen ma lluɣa, ma lluɣa da ɣ iskr ɣwan. Sfeld mzyan. مدينة شمالية ليك ليه ليها ليهم هي تطوان. Sin، ثلاثة، بامشال، سبعة، four، cinco، six، بلاتي، ولي ولا، seven، ويتي، ويتيني. 10، حشرة، 11، شرجمدوز، 13، تفور. تفورتين، تسخسختين، تنفيتين، تصبنتين، يتينا، ويتينا، ناينتين، نعيش هنا. Hati ɣad muckil, hati ɣad, يسمر يدينك، راه يدي فوق إيبولا. ما كان سميت. لا، نجيك أخويا حسن. A smit kat? Ma yskr Ṛebbi. A tsult f Ebola. Allah. سكت سيدي، واش كتسول في إيبولا. Min ɣa inxel Ebola, xuya Ḥasan? Min ɣa inxel Ebola? كي غنوريك السوقين هو إيبولا، إيبولا. قالت لك زعما تسوق، العدو غا الكويرة، العدو غا موريتانيا، هذا هو. سواد. دوني انت، مين تني دوني انت، هذا هو. Lili, ar xwi ɣa hwi. A thwud. Ad hwi ɣwa. Atan ka thwud, ad ɣura gik tfrj ɣ mas n Ebola. Ebola, in ca Llah. Di zzman ay aytma, tuɣa rehrac ifsus, tuɣa wa ǧin qaɛ lamraḍ. Tuɣa rehrac, min yeɛna, tuɣa tamɣat beḥra iteqqes-as uzeǧǧif, beḥra days tusut. Ṣafi. Min tegg, tegg nɛam a sidi, tessuffa ict tkettant, tegg-it x uxuyna nnes, txeddem ccɣel ɛadi. Niɣ ad tsu rkas uɣi, ad as-tegg tamment taḥarct. Ɛadi tsemma. Arexxu lla, arexxu rehrac d ameẓyan, taḥrant nnuqṭa min taɛyi ḥwa, ccraḥ mi tweḥḥem. Tehrec ɣas uzeǧǧif, drus uzeǧǧif. Min ɣa tegg? Ad teṭṭef ayen ɛni mliḥ, ad tecc teqqimt d tameqqrant, ad teṭṭef tumaṭist, ict laymunt, ict, wac ad ḥamni, silsila. Tɛekkeb dinni ccrab ag uzeǧǧif. U tuɣa lamraḍ wa ǧin qaɛ, yerxani. Tuɣa ma tesmeɛ la fwanza lxanazir, fwanza ṭṭuyur, ajjiḍ. Min dawm ɣa iniɣ, ɣ jjam, buṣeffar. La ḥawla wala quwwata illa billah. L'Ebola. Cuma l'Ebola, ɣari kis ijj n lqiṣṣa, min dawm ɣa iniɣ ay aytma. Fckat. Ɣari kis qiṣṣa ɣaramiya g l'Ebola. Ijj umur, yallah, cceɛreɣ ttelfaza yallah, twariɣ l'Ebola d lmaraḍ wafid jadid. Cceɛreɣ ttelfaza yallah, tesriɣ l'Ebola, cceɛreɣ arradyu tafeɣ l'Ebola, lmajella l'Ebola, mani mad uḥda tafeɣ l'Ebola. Nniɣ-as umi qqaren l'Ebola ya mamc twariɣ, xunc, wa fhimeɣ umi qqaren l'Ebola. Min ggiɣ, nniɣ-as wallah, ǧǧir tayma texseɣ ad ssneɣ umi qqaren l'Ebola. Ffɣeɣ ɣa barra, ruḥeɣ ɣa ijj umeddukr inu, min dawm ɣa iniɣ ay aytma. Itkeyyef taḥcict. Itkeyyef taḥcict xunni. Ruḥeɣ ɣas, ffɣeɣ ɣas ammu, ufiɣ-t tujjun. Xuya Jawad, sslam ɛlikum. Llah yarḥem lwalidin, qa twariɣ ijj n rehrac nadi hadda mɛan cqaqqaɣ, tseqsani, tseqsay baba d yemma, tecceḥ ttelfaza qari, umi qqaren l'Ebola. Twariɣ, qas a baba qul Allah, ma ssexxu ɛad i d-iffeɣ d jdid manaya. Min teggiɣ, ini-ay ɣas umi qqaren l'Ebola, xuya Jawad. Ixza ɛadni, ma wa tessint ca, nniɣ-as umi qqaren, xuya Jawad. Inna di tekki s umbola yeffeɣ-d zi Mrič d jdid, mic yuɣ. Xza, xza days. Baz yemma-c, Ebola, ijj n camxax Ebola, xunaẓur nneɣ, Lberkani. Lberkani. Teqḍeɛ nnefs i Ebola d ttaɛlim, baz yemma-c. Baz yemma-c, nniɣ-ac. Ijj n winat, nuzzut necc d Ḥasan, cekk d Lberkani, ijj n lqeṭ-aya, llah yaḥem yemma-c. A xu Lberkani, waxxa, tani tati waxxa. Yal. Can lcin. Aw jdaw yeɣl cin fkan ɣya qad kɛiɣ. Braqi lɛaṣir yallah. Ad ceḍḥeɣ ammenni wa, am brawina. Ammenni yallah, kidneɣ yallah. Aytma d suytma, niweḍ ɣa uneggar n txrast n nhar-a, nzu qehwa, rzu qehwa. Ar ict n txrast nneɣni, jjiɣ kenniw di rehna. Bqa-d ac.